Assalamualaikum, Kèyaè. Waalaikumsalam. Èngghi ma' dolar. Cè' sennengnga. Bocah ndok, kandhu, Kèyaè. Ta' onèng ka dolar nèka, Kèyaè. Ghi' ghinjhârè kèng ana' yatim kok, ya. Kaulâ onèng ka dolar. Kalangkong, Kèyaè. Sakalangkong. Mandhâr bânnya' manfaat santrè sè pon bâdâ è ka'ènto. Amin. Dhâddhiyâ santrè sè rahmatan lil alamin. Amin. Dhâddhiyâ santrè sè takwa dâ' ka orèng seppo duwâ'. Amin. Ghi' mon bâdâ, Kèyaè. Kaulâ ta' paèbâr, ya Allah. Amin. Sakalangkong, Mbah. Du'aaghi. Du'aaghi. Kèyaè, Kèyaè. Ambi' sè ongghâ rèya. Heeh. Saompama bâdâ sè andi' terna'. Mandhâr bânnya' hasil terna'an. Amin. Saompama bâdâ sè andi' tanè. Mandhâr bânnya' hasil tanèn. Saompama bâdâ sè andi' usaha. Mandhâr ollèya usahaan bisa ètoronnaghi dâ' kana' poto. Amin. Saompama bâdâ sè andi' bengkel. Mandhâr bânnya'a rèng ngènjhâm kompa. Ta' ollè pèssè. Mandhâr bânnya'a ebbân leddhu'. Sè andi' motor salbut. Sè andi' sepèda kan ta' napel. Pojin jhubâ'. Kan ta' napel sè andi' sepèda, ta' apa-apa. Bâ iyâ, nganu, makè ta' napel jhubâ' pojin, iyâ. Ta' ollè. Ta' ollè. Moghâ-moghâ, moghâ. Moghâ. Èngghi. Kalangkong, amin. Mbah. Sakalangkong, Mbah. Èpojiyâ mandhâr lanjhângnga omor. Sè nyawèr. Sè ta' nyawèr. Dhâr kennengnga corona. Ella, mandhâr èparèngana salamet kabbhi. Kabbhi. Corona dhâr tadâ'â. Ah, èngkang dhâri Indonesia. Amin. Èdu'aaghina padâ lanjhâng omor kabbhi. Kabbhi. Jhughân abah kaulâ atau bapa' kaulâ èdu'aaghina mandhârâ lanjhâng lè'èr. Bânnya'. Bukan lebur lanjhâng dâ' iyâ. Dolar. Amin. Mon nè bânnè dolar 2000 nèka. Padâ bâddhângnga, yâ. Hah? Mon engko' bâddhângnga padâ. Padâ bâddhângnga kèng tèpèsan, yâ, rè. Règgu maso'. Mon dolar satèya pèndhârâ amonyè bârâmpa, 12.000. Bâ'na YouTube kan èbâjâr dolar kèya. Iyâ, dolar raging kala' bâ'en. È kemma. Amin. Amin malolo. Bâri' bâdâ rèng matè. Marè. Marè, iyâ. Makasih, makasih, Bah. Bah. Pak Sapar, ya? Pak Polo. Boh. Nyaman. Boh, anu, ta' langkong. Ta' langkong, Kak Tuan. Arè molaè ghellâ' apal-pal, iyâ, ka artis cè' bânnya'an ghellâ'. Oh, terros, terros, terros. Atosan atana' ta' lèdhâ' lagghun. Mara patoro' bân ta' tao ka WC. Iyâ, èpatadâ'â la. Tako' èlang mara. Alhamdulillah, oh, artis nyawèr. Nyawèr. Kèng jhilâ èpènta polè, makè taro'na apa? Arè kan bucco' kabbhi rèya. Manoro' nyawèr, ya. Padahal bâ'en kèdhi' arè èpènta, yâ, rè. Apa aja? Oh, enga' jhuko' cupang ro, lè. Jhuko' cupang. Jhuko' cupang èberri' kaca mekar. Ko' tarong. Dessara la. Dolar kèya jhâ' pas cet-cettaghi ka tang colo'. Arèya, arè'. Oh, èngghi. Èngghi sakella', èngghi, èngghi. Amin. Sabbhânna padâ neng-enneng, padâ ta' amaèn, ghi. Ècapo' corona. Amin. Padâ makè kulâ iyâ kèya, Bhing. Padâ ta' amaèn. Padâ tèdung neng è bengko. Ajhuwâl calana ngabi' pa'-empa'. Mon empèyan pèndhâ pèra' napè ca'na orèng towa. Mon bulâ calana. Tao sapa nyamana tong-sèttongnga? Tao. Sè bhiru sapa? Jârèya kennal bi' engko'. Sapa? Mi'an. Raddhin nyama Mi'an. Apa? Pi'i. Mata nyamaè Ishak jâ kalè. Mon jhâjhân ko' napa lagi ya, Adik, ya? Enjâ', enjâ' nyarè kennengngan. Eh, bâ'en kan èsoro menghibur. Menghibur. Nyanyi, nyanyi. Nyanyi. Nyanyi, ya. Lagun. Nyanyi lagu ini kan gambus. Gambus. Gambus bisa? Tak bisa. Arè kan artis semuanya gambus bisa. Ini kan, dangdut bisa. Ini gambus kan pinter-pinter. Bâ'en pelawak yang sudah lama, yang sudah terkenal, tak bisa gambus. Tak bisa. Bâ'en bisa. Enjâ'. Boh. Engko' ècalè abâ' dhibi' gendheng belettang, rè. Kalau masalah cengkok, ini pakarnya, Bos. Aduh, nantang bâlâng, rè. Sè malaè artis cengko' rè sapa? Cengko'en? Sè malaè sè nyaman cengko' molaè ghellâ' sapa ro malaè? Sè malaè? Iyâ, sapa ro? Aduh. Sè malaè artis cengko'en nyaman? Iyâ, sapa rèya? Sapa sè malaè? Iyâ, sapa? Sè malaè artis cengko'en rowa? Sè malaè artis? Cengko'en. Sampè' nyaman ko' cengko' gambus ghellâ'? Ah, iyâ, ini sapa'an rèya? Iyâ. Arowa? Iyâ. Sunarti rèya? Iyâ. Bâ'en malaè? Sapa? Sapa sè malaè? Iyâ, sapa? Eh, napang sakejjhâ', Na'. Eh, pecetta'. Enjâ'. Dârâ, Ma? Entedhâ' colo' nuwuwân. Molè. Iyâ, ngambul mon rèng jhubâ' nyèn, iyâ, ghânteng ta' tao ngambul. Sapa ghânteng? Pola. Dimma bâdâ rèng ghânteng Naruto? Nya' ghârissa. Mon tadâ' sè Naruto, wa' ta' kèra maèn dâ' enna', yâ, Na'. Iyâ. Coba nyanyi. Yâ. Gambus, yâ. Gambus. Mon nyanyi gambus, kèng ta' tao cengko'. Cengko', cengko'. Gampang. Melarat mon gambus, Yud. Gampang, noro' bunte' tanang. Kita mahasiswa. Teh. Arè' sowarana ustad è ghellâ'. Takerrè, wah. Coba rè, kena coba rè. Beliau ini tinggi nadanya. Serang kok taker. Tinggi. Repot rèng nyarè pèssè, yâ. Bân kan nyanyi gambus. Iyâ. Kèng ta' tao cengko'. Iyâ, ta' tao. Contoh, yâ, yâ. Iyâ. Contoh. Iyâ. Arapa ma' buru? Sapa nabâng? Apa? Arapa ma' buru? Sapa nabâng? Cengko'. Cengko' kana nènga'ne tabâng Satpol PP. Bân mènta bâlâ apa enjâ'? Ma' taker buru. Bân mènta bâlâ apa enjâ'? Iyâ. Mangkana rot-norot kana' ra. Iyâ, cengko' taker buru nga' jârèya padâ neng bheddhâk malèng. Ini ilmu, Bos. Oh, adhu, ngoca' ilmu, Bos. Iyâ. Rabbana. Oh. Tapè ustad rè nyaman, sè ta' buru rè, bân ma' taker ngèndhing ghi' buru. Teknik setiap penyanyi itu beda-beda. Oh, iya. Coba. Iyâ. Nyaman la, duh, ta' ro-karowan la. Bâ'na nadâ'an korang tèngghi. Gambus itu sama dengan kori. Ustad dâ' remma ghellâ' nyanyi, mara? Tèngghi. Eh, mangkana. Gambus itu nadanya tinggi, bân korang tèngghi. Iyâ. Korang, korang. Iyâ. Korang, korang, korang. Iyâ. Korang, korang, Yon. Pola corè wè tang colo' la, Cong. Arapa? Suara taker rèngnga' njeddhing ghi' korang rajâ. Bâ'na ta' kowat nada tèngghi. Ta' kowat, Jo. Rendah, rendah, bela. Ah, rendah, iyâ. Bela. Iyâ. Ya. Korang, korang, korang. Ya. Korang, korang. Ya. Korang suni, korang suni. Mara ra bâ'na tampèlè ngango' iyâ. Jhâ' colo' la taker rèngnga' roma rèya'an. Kowat bâ'na la, kowat bâ'na, kowat bâ'na. Coba. Iyâ. Arapa polè la? Sing la napa ka? Iyâ. Nadâ'an robek ngetter. Ustad tèngghi ghellâ'. Jhâ' ta' dâ' iyâ rè, Jo. Bâ'na cengko'en malè nyaman. Oh. Èkè bâburu bâdân. Iyâ. Coba, coba. Bârâmpa bâjârna penyanyi gambus jârèya. Penyanyi gambus rèya man-nyaman. Pelawak jhâ' endâ' kala. Ta' ollè kala. Ah, jhâ' endâ' kala. Saingan sehat. Wah, adâ' ghunana ghellâ' ngakan bungkan pènang, bân. Bungkan pènang. Mangko èrèken langghâr bi' bâ'na. Ayo, coba. Iyâ. Ramba. Iyâ. Ngettera kalopaè engko'. Bâ'na mon terro nyamana ngettera, jhilâ pakalowar. Ada tekniknya. Korang kalowar, korang kalowar. Korang, korang. Mangko èrèken budhu'en kaddhâl bi' bâ'na. Pakalowar jhilân. Conto. Iyâ. Coba, coba, coba. Mara. Iyâ. Ma' èkèrèken colo' nolar tang colo', Yud. Bâ'na korang. Iyâ. Konco'en, konco'en molo. Iyâ. Arè atarèng padâna manjilat ka orèng, Yud, ma' bapa' èghâbây mainan bi' bâ'na. Bisan bân la, bisan bân bella, bisan bân. Ah. Ayo. Ya Rabbana, Dah. Dhuli toron. Ghi' sa' ngrasa'aghi engko' nyaman apa enjâ'? Sa' ngrasa'aghi jhâreng pahang kok sè padâ iyâ bi' bâ'na. Dâ' emma' pecala. Arè-arè kalambhi aghâbây ghellâ', eh. Ma' nyaman ngenjhâr, yâ. Apa polè rèya? Paghellâ'ân ngalkal. Apa rèya, Can? Boh, ma' èto. Cermet engko' paghellâ'ân ngalkal nga' orèng matè, yâ, wah. Apa rè, Can? Yuda. Boh. Hei. Jumadi. Hei. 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 Hei Tayo, hei Tayo. Dia bis kecil. Apa? Yuda. Jumadi. Hei Tayo. Engko' mon katemmo bi' Jumadi, dâ'. Nah. Loh. Ya. Somor. Somor gigi nceplak, ya. Apa? Bânni somor, Di. Sapa, sapa? Syukur. Ini lho saya nyoba. Ah, mulai lambok ya Syukur, je. Syukur. Iya. Kok kabengko keroman kok. Iya. Mbok entah tuh. Iya. Engko' dâ' emma. Salbut, ya. Apa, ya, ya? Apa, ya? Bâ'en salbut. Engko' ka roman Syukur. Syukur tadâ'. Engko' dâ' emma. Salah. Dâ' iyâ, bâjân. Engko' ghellâ' tarkon Syukur. Ah. Bâng tarkon bâ'en. Ah. Bâ'en tadâ'. Ah. Bâ'en dâ' emma. Masih atanya, rè, yo. Engko' ka roman bâ'en, bâ'en tadâ'. Engko' dâ' emma. Eh, tanya ghi' nyo'on nyeleweng. Nggak bisa. Iya, bertiga. Malai bâ'en, Di. Eh, panuda, rè, yo. Jiyâ malai bâ'en. Dâlem, ah? Ya, dâ' iyâ engko' ghellâ' takor bâ'en, bâ'en tadâ', bâ'en dâ' emma. Nah, jadi ya. Kabengkon bâ'en kok. Iya, ra la jhâ' bahas jârèya jhâ' ruwet. Alet bulât. Oh. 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 Enga' dârâ. Oh. Berita panggilan. Oh, penting, penting. Berita panggilan. Berita panggilan. Berita panggilan songko' ni buka cetak ka gundul. Upin dan Ipin sudah tua, giginya tinggal dua. Apa, Rio? Upin, Ipin, jom main. Jom nak main. Arè ma' norot ka dolo' Yuda. Berita panggilan. Betul, kalambi. Tina, tak apa-apa. Berita panggilan. Berita panggilan. Bapak Muhammad Wahib. Bapak Muhammad Wahib. Dipanggil Bapak Klebun. Bah, bah. Ya, Pak Wahib, je, Pak Klebun. Jadi ya, Pak Klebun. Lah, iya bener apa salah? Bah, iya. Lah, mangkana orèng atanya. Masa ya lo kabân dhibi', Di? Lah, iya kan bener. Ya, gitu lah. Wah, gulur sekali ini sama. Mata puas sama. Gulur. Syukur. Iya. Anda jauh-jauh dari Jawa Probolinggo. Jawa Probolinggo. Nyampe di Pulau Garam Madura, tujuan apa sih? Menghibur. Menghibur. Lah, mangkan ma' pera' omong. Wah. Seniman jangan kepalang tanggung. Nah, ini. Pulau Madura, kesenian bermacam-macam kesenian. Nah. Oh. Ada gambus. Gambus. Ada. Ada ludruk. Ada. Ada ketoprak. Bermacam-macam. Ada kesenian yang bernapas Islam, Al-Banjari. Al-Banjari. Iya. Apa? Hadrah. Hadrah Al-Banjari. Noro'-noro'. Bener, ah. Iyâ. Bener, ah. Iyâ. Ada, Sa'? Oh, noro' hadrah. Sa', serak perak. Ada, Sa'? Ada, Sa', ada, Sa'. Bâh. Oh. Sapa ketuana? Nah, nah, nah. Aki. Lemah baik tojo. Ngala' apa jalan yang tuju? Ngala' apa jalan yang tuju? Bener, ah. Iyâ. Ayo, belum. Polong. Polong dan Apa polong? Al-Banjari. Al-Banjari. Bener, ah. Apa polong? Bong. Padâ noro' kabbhi, ketuana iyâ sapa, Mas? Al-Banjari. Apa rèya? Arèya Tenang. Apa rèya? Mepet tempang. Kesenian sejuk, kesenian Islam. Oh. Jhâ' padâ ghibâ lainna. Kening welet, Tuan. Oh. Waduh, ta' kernyang baka jârèya. Ampon. Iyâ. Duh. Ya. Obu' enta' adâ'. Beri coba. Tenang, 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 tenang. Tenang. Dok, tenang. Mak. Tenang, tenang, tenang. Sè ta' tenang bâ'en. Al-Banjari. Tenang. Bârempa bâjârna'an Banjari rèya? Sabu kelubuk abâ' endi? Satu kali panggung, 6 juta. Aduh, aku. Èkatelloè berapa èbâng? 2 juta èbâng. Soro nemmo? Ya, ta' nemmo, Cak Teddy. Arèya satu kali panggung. Panggung. Satu kali tampil. 6 juta. Aku. Mon èkatelloè berapa èbâng? 2 juta èbâng. Soro nemmo? Ya, ta' nemmo, Cak Teddy. Arèya satu kali panggung. Aku. 6 juta. Aku. Mon èkatelloè? 2 juta èbâng. Soro nemmo? Mara, mara, mara. È dimma sè nemmo, jhâ' sè nangghâ' tadâ'? Tenang, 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 nah. Al-Banjari. Tenang. Bâ'en sè ta' tenang. Rèya? Dinna ra. Coba bâ' sabu dinna. Kelubuk. Tenang, bisa. Apa kelubuk melono? Al-Banjari. Apa itu? Kesenian sejuk, kesenian Islam. Iyâ, iyâ, iyâ. Endi' penyakit ajân palèng rèya? Apa kelubuk? Tenang, tenang, tenang. Boleh. Tenang. Terus lah, Aku obu' kan sè pateppa'. Obu' enta' adâ'. Jârèya tadâ'. Ayo, telo'an. Gedhek, ya. Jhâ' ghun pèra' ngala', ah. Ngala'. Iyâ, sè ngala' ghun pèra' enga' rèya. Bah, bah, bah. Al-Banjari. Masa sè ngala'? Ma'en ma' taker. Yontalaghi dâ' iyâ, Yud. Bâ' ta' ollè. Lambung kok nyarè laèn. Yala, yala, yala. Ma' taker yontalaghi, ma' taker yontalaghi dâ' iyâ. Ta' ollè. Oh, berarti ta' ollè padâ iyâ, rèya? Ta' ollè, mon bâdâ ghimeng, bân. Mon ta' ghimeng. Nah. Aduh. Duh. Al-Banjari. Adâ' berberrè. Kennèng ojhân berber, ya. Ya, ollè ya berber. Oh. Arè kesenian apa sih? Islam. Sè nyoro nyoba, saka. Ara, ara, nil manila locot. Bah, bah, bah. Arèya termasuk kesenian sejuk. Mon orkes mula'na jiro lupa jreng. Tapè mon orkes, jiro lupa jreng. Tapi kalau kesenian yang bernapas Islam, pertama mulai menyanjung nama Nabi. Ma' dâ' iyâ. Karena beliau yang membawa kita dari alam kegelapan sampai alam terang menerang. Wah, luar biasa. Wajar kalau beliau itu disanjung setiap saat. Karena beliaulah kita tahu mana barang yang halal dan mana barang yang haram. Korop. Ya, nyaman gitu dah. Yen arè tegghu' engko' la. Sè nyoro nyoba sapa? Yo. Rè kita mulai. Al-Banjari pernah menjuarai se-Kabupaten Sampang. Pelatih apa? Sapa pelatih? Ya. Al-Banjari. Iyâ. Pelatih. Ya. Oh, noro'. Tenang. Ini kesenian Islam. Syairnya harus yang ada misinya, jhâ' ro-moro ngoca' syair. Dâremma, dâremma. Syair. Misalnya satu contoh. Ma' kaè orèng sè moljâ, pangèstona torè jhâ' paobâ. Malem mangkèn pon katorotan, jhânjhi omor sè atarètan. Ya. Ma' kaè asongko' potè, nèko tandhâna dâri tana soccè. Ongghâ ka langghâr ngajhâr santrè, lakè' binè' kabbhi ngabhâktè, ya. Orèng adân tadâ' bâjârânna, bâjârânna ma' palèng rajâ. Rèng abhâjâng tadâ' ghânjhârna, ah, ghânjhâr. Ghânjhârna neggi' nèng è sowarghâ. Waduh, ngerti, bân tao? Ya tao, Di. Mon ta' tao, mènta bâlâ pong-pong bâdâ engko'. Tao. Dâremma, dâremma. Orèng soghi cè' nyamanna, bâdâ ka Ma' tao, bân, Yud. Bân ma' tao. Buh. Ma' tao, Yuda, Yud. Coba, ah, coba. Bacaan rèya. Bân ma' tao. Coba, coba. Ah, coba, yuk. Bacaan. Ma' tao, bân. Si'ir ghi' buru. Iyâ. Ma' tao. Ayo coba polè, coba. Ah, coba. Bacaan, ya. Orèng soghi cè' nyamanna, bâdâ ka, apa, Wur? Ma' tapok molo. Ngakak. Engko' rowa bângghâ, Yuda molaè ghi' kènè' ta' pernah noro' hadrah. Ma' bisa tao si'ir. Pamarè ghâllu, bâru bângghâ. Bângghâ. Oh. Ta' marè la, he, he, he. Oh, coba, coba. Orèng soghi cè' nyamanna, bâdâ kabbhi è bengkona. Bân arè mètong pèssèna, kadhâng loppa kabhâjângan. Orèng mon la loppa ka sè lèma bâkto, berarti manossa èyator dhunnya. Jhâ'-enjhâ' dhunnyana sè ngatora manossana. Manossana. Laèn bân orèng malarat, atèng-lèntèng nyarè sarat. Tabing rempa èkakan rap-rap, ètagi otang maghâdhi sempak. Tan sapa? Tan sapa? Ya, èdingngaghi. Kok kan la bâlâ, kapan? Ta' tao mènta bâlâ. Èdingngaghi. Salah, Yud. Ya, bâlâ. Ya, ya. Bâlâ, Yud. Dina', dina'. Bâlâ, Yud. Mon ta' tao apa ghellâ' can Jumadi? Nah. Mon ta' tao mènta bâlâ. Arèya, arèya. Ya, ada, ya, ya. Dâremma. Bu bâlâ. Dâremma, mèlor. Ya, dâremma. Gendeng. Mon Jum'atan entar ka masjid. Nya, arèya. Terros? Apa, Jong? Bo. Apa, Yud? Kan ka masjid, Di. Arèya. Masjid Jum'at jhâ' kosongè, sabbhân bâkto nyara èssè'è. Wajib sunnat ngèrèng lakonè, haram makro nyara sènglaè. Bhârâng haram mon èsènglaè, tong-ontongnga manossa odi'. Enga' dâ' ka manossa. Malaèkat mon kadhung nokol, ghâdhâ apoy ghâbây kol-tokol. Iyâ. Adu Bapa', tolongngaghi. Napa? Mata duwâ' la ngalto' kabbhi. Bâh. Madhurâ masokkor, ya. Sarè, Di. Apa? Ngalto', Andi. Can matan ngalto'. Apaan? Matan ngalto' dâmma. Beri iya ghâllu. Di alam mahsyar. Pasang iya, lu. Kejak. Ya. Jadi ama' èdingngaghi, ya. Bilâ enga' abhâjâng Isya, jhâ' loppa maca Fatihah. La ilaha illallah. Arapa, Ri? Muhammadur Rasulullah. Arapa, Gur? La ilaha. dina sè toro'aghi, ya. La ilaha. Apa, Gur? Cap, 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 nak, cap, jere-jere. Cap. Apa, Yud? Mbok, syi'ra ngarèng matèya. Ya Allah. Cap, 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 cap. Tim sè toro'aghi, ya. Ini lebur. Èdingngaghi dâmma ma' nangès. Mbok, ini ngarèng matèya syi'ra. Bukan, Mak Dek Caca. Bilâ enga' abhâjâng Isya. Terros. Duduk, Mak. Terros. Arè sangèn. Bilâ enga' abhâjâng Isya, jhâ' loppa maca Fatihah, bilâ enga' bâdân rajâ dhusa, è akhèrat tanto èsèksa. Lah. Rèya pambentu'an, bâ'en musisi, bâ'en hadi. Iyâ, yo. Bâ'en hadi, ya. Yo. Nah, dhâggi' bilâ bâdâ, "Allahumma shalli ala Muhammad." Sallu alaih. Ayo. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallu alaih. Yo. Ayo. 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 Hei. Ayo. Ayo. Ayo, ayo. Apa? Bâ'en hadi. Bo, sèngè bengko. Masya Allah. Wah, kan engko'. Dhâddhi molaè ghellâ' ta' ngèdhingan. Ma' ta' engko' andi' rèng towa nga' arèya? Arapa? Mon engko' dhâddhi bapa'na engko'. Arapa? Sabbhân paghâdhi engko' la. Sapa paghâdhi? Sokkor. Jhâ' tadâ' BPKB-na jârèya arè. Maèrèken sepèda bodongan kok, Yud. Arè sè hadir molaè. Ayo. Ayo. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallu alaih. Yo. Ya Badratin, ya Badratin, aina kulla kamali. Apa? Apa, Di? Duh, ya Allah, Di Allah, para Allah. Engko' la Dek, dek, dek. Dek, dek. Apa? Arè ollè, Mbok. Engko' la Dek, sok padâ iyâ. Dek, dek. Engko' la sè laèn. Engko' la Dek, sok padâ iyâ. Arapa, arapa, arapa? Nyaman. Mbok. Ma' buru. Mbok ngoca' malèng, Dek, iyâ. Dinna' rowa aman. Sapa ngoca' malèng? Hayyir. Hayyir. Boy, engko' malèng. Mare, San. Makan perro', ya. Ayo. Yo. Coba kadâ', coba kadâ', terus. Ngangkat tak seldung, ya. Can soro nyoba. Nah. Ya, becca berberi. Ayo, Andi, lah, capo, Jon. Ira. Yo. Yo. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallu alaih. Ya Badratin, ya Badratin. Aina kulla kamalin. Mata yu'ammiru aula. Aula yangkuni. Arè pelatèn hadran mè' sampèt. Matè la matè. Oh. Bodoh hadra maèn sudur. Sampèt pelatèn. Nah. Hinawan, hinawan. Bâ'en marèn mon è rosak, la ta' ollè bessè nambâi dhusa, bâ'en. Iyâ, Nyarè laèn la. Berarti, nyarè laèn. Maju la. Semangat la. Maju la, Dek, yo. Ayo la, Dek, yo. Ayo la. Pas semangat, kok. Pas semangat. Ayo la. Ayo, Yud, dina la, Yud. Ayo. Malah iya nangis. Ayo. Allahumma shalli ala Muhammad. Halo, ale. Pola mbando bengkayu. Aduh, Nur, alem, Di. Alem, Di. Alem, Di. Enggak takir, bibir. Ayo, ayo. Allahumma shalli ala Muhammad. Halo, ale. Yo. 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 Ayo. Yo. Pola ngernet, dua. Yuda, aku sudah patuh, sayang. Wah, main pun di motor ada kernet. Ayo, ayo, malu-maluan. Yo. Ayo. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu alaih. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Wa ala Muhammad. Iya, Bi. Kala', kala', wa. Coba ka gitar, wa, la, wa. Hei, ka- Ngala' orok pokok-pokok. Eh, dinare banyak yang di main. Tapi tak bidi. Dâmma bâ'na ma' lèyat jumpalèn. Ah. La ambu lako laèn, bila. Ambu lako laèn, lah. Eh, noro' engko', noro' engko'. Eh, noro' engko'. Dâmma. Alako bangunan kiyaè marè naghâr masolla, wa. Berrâ', berrâ'. Wah, sehat. Mengabdi pada guru itu adalah perbuatan mulia di hadapan manusia dan di hadapan Allah. Berrâ'. Alako bangunan jhâ' nèko pèssè dântè abit. Seminggu. Wah, noro'. Noro' engko' bân arè Ngabdi pèssè. Ka kiyaè. Bân arè nèko pèssè, noro'. Alako apa? Jual rojhâ. Wah, kalako narèng binè'. Arapa? Ah, dâmes. Eh. Wah. Kalakowan duwâ' rè tadâ' sè nyaman. Ma' bisa, Yun. Noro' engko' bhâi la. Lako apa? Budiban. Apa Budiban? Tokang suntik perawat dulu. Wah, bânnè Budiban. Apa? Bu Bidan. Budiban. Diban. Satèya. Perawat. Oh. Perawat, ajhuwâl rojhâ, alako bangunan, promosi ju-pajuwân. Oh, iya. Yo. Oh, iya. Torè hadir. Torè di apa? Torè kan saudara-saudara, noro' kaulâ alako bangunan. Mengabdi. Kenapa? Kenapa? Dâmma'a. Kenapa? Kenapa? Promosi rè ghântènan. Ghântènan. Arèya ta' temmo pangasilna la atokara. Kok ada, kok ada. Nah, ghântènan. Paria termasuk perawat. Ajhuwâl rojhâ, alako bangunan, promosi ghântènan. Torè, dâ' para tan-tarètan yang berbahaya. Bah, bah. Berbahagia. Berbahaya. Oh, iya. Nyo'on sapora, maksud kaulâ yang berbahagia. Nah. Nah. Kennalaghi, Bu, kaulâ nèka dokter. Nah. Mangkèn nèka bâdâ program sè anyama Dua Anak Cukup, ngghi? KB, KB, KB. Nah, KB. Untuk ibu-ibu, torè dianjurkan untuk nginum pil. Pil KB. KB. Nah, KB. Karena pil KB mencegah akan kehamilan. Ngandung, ngandung. Nah, ngandung. Pil KB lebih sempurna bila ècampor kalabân Pettès. Wah. Karna man-dimman rojhâ bânnè ghun Jhâbâ, Madhurâ bâdâ pettès. Rojhâ mon tadâ' pettès korang saè. Dhâddhi, ter-ator pettès ngibâ nyaman ka rojhâ, korang nyaman campor kalabân batako. Batako yang akan menjawab, umpama jalan kanto tanpa batako mustahil akan cepat rosak, èlèndis bhârâng sè berrâ'. Batako memang gitu. Dan batako memang sangat kuat. Ah. Mon korang kuat batako, kodhu campor kalabân Spiral. Ada. Nah, mon panjhennengngan ta' poron ngènoma pil KB, nèka dianjurkan pakai spiral. Karena spiral mencegah akan kehamilan juga. Nah. Nah, spiral lebih kuat bila ècampor kalabân Tahu. Bah. Dhâddhi man-dimman rojhâ bâdâ pettès, bâdâ tahu. Mon tadâ' tahu, berarti korang sèttong. Ngibâ nyaman rojhâ karna bâdâ tahu. Korang nyaman tahu, campor kalabân Semen. Karena semen itu akan memperkokoh badan rumah. Segala bangunan tanpa semen mustahil kekokohannya tidak akan bisa. Semen kanto mon korang kuat, coba campor kalabân Kondom. Matè. Sebab panjhennengngan nèka mon ta' poron ngangghuya pil KB, otabâ ta' poron ngangghuya spiral, nèka untuk pa'-bapa' dianjurkan pakai kondom. Sebab kondom ini alat kontrasepsi dua anak cukup. Nah, kondom lebih kuat bila ècampor kalabân Kangkong. Bah. Dhâddhi man-dimman rojhâ bâdâ kangkong. Kangkong bânnè sè rajâ sè kènè', kangkong sabâ. Dhâddhi kowe bân ka rojhâ tamba saè, korang nyaman campor kalabân Beddhi. Sabâb beddhi kanto koko kandhâ' ma' artis jhâ' ma' aghellâ' dâ' iyâ, yâ. Eh, dhu' bâ'na mon aghellâ' arèya na padâ iyâ, na. Arapa, arapa? Osom ojhân tako' celeper, celeper, celeper. Aghâbây sellokan, dhu'. Ma' dhu' iyâ artis jhâ' saghellâ' takèr malekko', yâ. Dina torot. Eh, kabâlâ ka artis, kabâlâ mon aghellâ' jhâ' ta' santa' dâ' iyâ. Soro ajhâmo. Apa, Di, sare, Di? Ajhâmo, Na', ghi. Jhâmo apa? Kuku Bima bi' belettang. Nyarè belettang ngasè repot. Jhân-ojhân. Enjâ', ya, mon ta' ya, èbâlâi tako' bahaya. Ya, jhâmo. Masalahna jhâman satèya osom ojhân. Jhâmo, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, sendirian. Lo tellowan. Sapaan? Bâ'na, engko', Yuda. Marin cori abi. Duala, lambene kok abang mangan opo, Rek? Mangan gedhang bucok. Ah, bar, Yud. Anu, pakai kerudung, ya? Gila, songko', ya, buta, wen, ya. Duh, anak siapa, ya? Anak jhârân. Eh, samong ibu Andre sapa? Mboten. Jauh. Innalillahi Wah, Bapak. Ta' matè. Mboten kok la matè. Coba lihat mic-nya. Oh. Mantap, Odi. Begini, ya. Mbok, eh, sesopan, sesopan. Berilah contoh pada adik-adik, sebab akhlak itu adalah segala-galanya. Oh, bener. Sesopan. Emansipasi wanita. Bagi. Ya. Wah, ta' aturan, rèya. Apaan? Ya, iya, kamu gitu, Bi, ya. Oh, soro aturan, orèng binè', soro sini. Ini orang perempuan, emansipasi wanita. Iya, mun bujang. Ya, ada iya, ya. Bagi. Assalamualaikum. Oh. Ya. Oh. Ya. Mati, mati. Assalamualaikum. Ya, ya. Enggak takir. Bagi mic, kawan. Ini mic. Bo, eh. Bo, bo. Heh. Wah. Arapa? Ta' sopan, kira lebih ta' sopan. Nah, marè ngolok salam. Tapè mic ka bâ'na bâghi. Arapa? Orèng mabo'. Ya, orèng mabo' dhâddhi masalah. Ayo. Assalamualaikum. Ah. Maaf, Dek, terlalu tinggi. Ah. Hampir ketubruk bi' pabrik micin. Oh, iya, bagi, maaf, bagi. Maaf, maaf, maaf. Apa mabo'? Iya, assalamualaikum. Ini mic-nya, Dek. Mbok, eh. Oh, ya lah begini, Bi. Ya Allah. Delok kayak bagi, mabo' ghellâ' apa, semak. Dok mak, abo'en. Desa, ah. Ya, desa kanan, engko' Arèya orèng binè'. Arè orèng binè' rèya. Sè ngoca' bhudhun ghenta' sapa? Iya, mun bujang. Mun di laki di rumah. Di rumah. Coba pikir. Patè' yâ rè. Bâ'en. Bângkon rasaghi omong. Orèng maghiyâ, orèng maghiyâ emmè, congo'. Congo'. Emmè kèra matè. Matè. Yâ, matè kan? Mon odi' bâri, Mas. Wah, apana bâri? Mekka bâri karowa. Tarèng bhender kok. Arèng èkasar, omong apa langsung bâri? Mekka bâghi karowa, do. Arèya matè. Yâ, coba, coba, yâ. Halo. Hai. Wah. Halo. Apa yâ? Ma' halo ta' kenna beng. Yâ, halo ajâ yang dhisa, ta' kuat. Dhisa. Arè mon halo dâ' iyâ monyèna kuat. Ter, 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 ter. Kan matè. Ayo, ayo, ayo. Masuk. Bolong, bolong, bolong. Bolong. Oh. Arèya orèng binè'. Orèng binè'. Sè sopan rapa? Potong bâjârna 200 ribu. Boleh. Benjol, anjol, anjol ana', anjol ana'. Ayo, pergi. Tidak bâjeng. Wah. Apa, Pak, tidak bâjeng? Ta' bâjeng, wah. Bu, sala. Apa? Tidak pukru. Wah. Bânnè ta' pukru, Kur. Apa? Ta' pecus. Yâ, dâ' iyâ maghi mic yâ. Ah, bâghi. Atoran. Eh, mohon maaf, Dek, ya. Ya. Memang kurang sop-sopan mereka. Ai, mangko' èrèken gobis jih, Wan. Sopan. Sopan orèng sittong. Mundur. Sop-sopan. Bâh, iyâ, Wan, gobis engko', kentang, wortel yâ. Bisa bâng mèra. Iyâ kan. Ta' lakowan bakso. Yâ, dâ' iyâ maghi mic yâ. Bâghi, bâghi. Kita itu dilarang berdekatan. Oh. Karena bukan muhrim. Muhrim. Jaga jarak. Jarak. 1 meter agak jauh. Iyâ, iyâ, iyâ. Adâ'. Apa? Suku ditidak. Sè nyorong dinna' sapa? Maghiyâ. Maghiyâ sering buat, duh, nalonca parah. Sapa adâ' kennal nah? Ah, kennal. Sè jhubâ' kadâ', sè jhubâ', ah, kadâ'. Sè jhubâ'. Ko' nyapa kadâ'? Yâ, sè jhubâ' kadâ'. Engko' Mon anak pelajar kan kudu bahasa Indonesia yâ. Oh, iyâ. Harga diri ma' lè mewah. Oh. Iyâ, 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 iyâ. Eh, maaf, kalau boleh tahu masih sekolah, Dik? Iya, Mas. Iya. Bu, bâ'en atanya. Ah, tanya bahasa Indonesia, kok. Dulu, dulu. Iya, masih sekolah, Dik? Nyaot. Ah, nyaot. Dulu, Pak. Bâcca, Mas. Wah. Wah. Tacabbur rowa. Arèya ngoca'. Iya, Mas. Engko' padâ jâu nih, Ding. Ta' oca' bâcca. Pola, iyâ. Maèn songay, yâ lah, yâ. Kalau boleh tahu, mohon maaf, mohon maaf, memang memaksa, namanya kepingin tercapai. Iya. Kalau boleh tahu, namanya siapa? Nama saya, Mas. Iya. Edut. Sapa nyaman? Arowa yâ. Nyaman sapa? Orèng ma' kè raddhin nyaman jhubâ'. Sapa, sapa nyaman? Edut. Wah, gagat tuh, Ding. Gagat. Anu, ta' sopan. Iyâ, mon apa? Edut gagah, Gion. Ma' bisa gagah? Tèmbhâng tang caca, ibu ko', ara. Ah, sapa? Pet, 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 pet. Bâh, mapan jiyâ? Alè'na engko' è roma? Sapa? Prot. Tang panakan è bengko. Sapa? Eset. Nyaman, Pak, bolong, tètitut. Prot, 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 prot. Set. Inilah semua kerjanya Kenti. Ah, kalau boleh tahu, mohon maaf, namanya siapa, Dek? Edut, Mas. Oh, tanya kaya. Lah, iyâ. Namanya siapa? Agus. Boh, Agus. Agus. Namanya, Dek, jangan terganggu oleh pekakas-pekakas ini. Namanya siapa? Pece polo ka pece papa. Pala pece polo, pece Ah! Oh, orèng araddhin colo'en rosak. Rosak la rosak. Wah, pangko' atanya bahasa Indonesia, èpabu' lembu'? Paham ini? Siapa namanya? Pece polo, pok colo, pok colo, eh, gua. Orèng araddhin colo'en kon selet. Sekarang kau tanya, kau tanya. Tanya gila. Bun sala, Kur. Yâ. Dhina, Bun, dhina, Bun. Yâ, yâ, gaya, tanya. Gaya ko' dhiyâ. Sekarang kau tanya. Tanya gila. Arè ta' sopan rowa, Di. Gendeng. Anu, makkè bâ'en napa sopan? Eh, mohon maaf ya, memang gini. Iyâ, dâ' iyâ, Kur. Mangko' èrèken rèng gila, yâ, Pak. Bânnè gila, gendeng. Bânnè, gendeng. Ganteng rè dâ' iyâ, bânnè dâ' iyâ. Mon dâ' iyâ apa? Gila. Mon gila rè duwâ'ân. Makkè la pa'-empa' yâ tetep gila. Ayo, ayo. Eh, mau ke mana? Oh, pece polo, pece papolo. Plung, plung, Pakun. Plung, plung, plung. Plung, plung, plung. Enggak kata seldo. Plang, plung, plung. Ah, jadi aku, ya, pece polo. Lok, Bun, Bun, ya, Lok. Ah, arè, Ya, Lok. Arè biyo, rè. Apa? Apa? Buwi ko'. Buwi. Lok. Bun, plang, Bun. Plung, plung, plung. Buwi, yâ. Bâ'en ètanya'aghi. Ètanya'aghi bungkon. Oh. Bungkon tanya'aghi. Bungkon tanya'aghi. Eh, eh. Rumahnya. Mama, arè ta' patè tao buwi rè. Bungkon, rè. Eh, Bek, Bek. Boh, ma' yâ lo' kèbâ ana'na orèng dhiyâ. Embek rè artèna bâ'en. Engko' bânnè embek, Yud. Pecebolotapon bareng. Mbek. Mbek, Mbek, Mbek. Mbek matana jârèya. Orèng tang-tang arè' engko' mellè kalambhi rang-larang, engko' èoca' embek. Embek rèya dalam bahasa bisu itu artinya bâ'en. Dhâddhi bâ'en embek. Embek. Oh, dhâddhi mon engko' embek, bâ'en beddhus, arèya sapè, aro cèlèng. Mon è bâlâi. Orèng nyamaè embik. Tanya lagi. Mbek. Rumah. Mbek. Po, cai. Tuh, nah, ini dah. Pecebomu, musyaiya. Apa, Yud? Matang. Arè buwi. Buwi. Oh, iya. Nah. Mon buwi rè kodhu nolar noro' buwi. Iya, nah, nah. Apa? Ayo. Bah. Apa, Yud? Bungko. Bungkon. Yupu. Blung, blung. Peculu, pucu. Pulucu. Anake wong dodol sate. Oh, bânnè, bânnè, bânnè. Lah, iya, apa, Bos? Bânnè. Apa? Bânnè ana' langsung sate, arè kan buwi. Nah. Kuculupukan iku abi Yuda. Apa dia, ya? Bengkona dâjâ jâu. Lah, iya. Perapatan. Lah, iya. Kayak pulucu. Eh, budin. Lah, iya. Pabrik susu. Oh, maklum. Mbek, Mbek. Hah? Mbek. Bengkon Mbek. Lo pucung, Mbek. Bengkon Mbek è tanya'aghi. Mbek. Apa? Bengkon. Ya. Mbek. Apa-apa? Mbek. Ah. Pucu. Bengkon, Gur. Maringaken reba, Mbek. Mbek. Arè ma' è pakena bi' barep. Mbek, è tanya'aghi bengkon. Kan tèdungè kandhâng, kok jagan. Bengkon tanya'aghi, Mbek. Mbek, puculu-puculu cut. Apaan mbek puculu-puculu cut? Mbok anu bengkon di ma? Eh, arè kan buwi. Perkosa, yuk. Arè atau man, Rè? Kebiri aja, ndak. Oh iya, undang-undang Dosa, loh. larang ya, kebiri. 10 tahun. Tanya'aghi. Rumah saya. Puculu, puculu, puk. Ah, mek puculu, puk. Dhâddhi najan-najan padâ ta' tao la, Yud. Pajellas, ra. Ah, mana? Oh. Padâ ma' dula arè iyâ. No. Wi, wi. Oh, huk, huk. Ah, pajârèya mau ada wi, wi. Tang bengko dâri dâ' dâjâ, dâ' bârâ' du kalè, wer, wer, tikungan dâ' bârâ'. Eh, pas molè dâ' tèmor polè, dinna' bâdâ kennengnga patè', dhâddhi tang bengko apolong bi' kandhângnga patè'. Oh. Mbek. Mbek. Ma' dhâddhi omong. Ya, Mbek. Bhânti, bhânti. Bah. Weh. Ya. Apa? Peculu. Pul, Pak. Aulu. Pak. Wah. Weh, nampak gigi njat aduk, yo. Pak, Pak. Jare gigi njat aduk, yo, Pak. Pak. Wow. Pau, Pak. Aulu. Wow. Apa, woi? Colo'na rajâ lu, tako' jârèya. Ala nanya roma. Bah. Oh, bela, Pak. Atanya bi' romana bâ'na karo romana engko'. Mbak. Lah, iya. Pak, wuh. Oh. Wow. Wuh. Wuh. Ip. Apa jârèya? Engko' ro ka bârâ', ka tèmor bâdâ parempatan maso' sè konè'. È di Padura bâdâ tempat WC, dhâddhi engko' bengko apolong bi' WC dâ' iyâ. Cè' jubâ'ân. Bâ'na. Mbè'. Mbè'. Hah? Mbè', puculu, Mbè'. Oh, rumah saya? Mbè'. Hojeng, pohojeng to. Hojeng. Bahasa apa jârèya? Cina. Hah? Cina. Ma' bâdâ Cina dâ' iyâ, Yud? Buwi, Cina. Buwi, yâ. Kèng. Oh. Laèn, yâ, laèn negara, yâ. Laèn. Henap lap lei. Henak lei. Mohon nap menahap, bai. Eh, di mana bahasa napa play jârèya? Yu, dari mana? Yud. Ada bibirnya kening tampiling gitu. Tanah masuk. Jârèya. Bahasa apa nak nap play, rè? Thailand. Oh, Thailand. Thailand. Ghi' buru Cina, antar ka Thailand. Helem menai, hawan nikap, hanap lei. Kau serap, bai. Ma' ta' kerdâ iyâ bahasana, yâ. Iyâ, rè' Cina bab Thailand kèng bisu. Dâr mater la, yâ. Hap nap lei, napa kelemmana hap lep-lep kedai. Pokok pada pedai. Hauna kepai. Hauna ke. Salah. Hedai, hedai, hedai. Apa jârèya, apa jârèya? Kanan, kanan, kanan. Oh. Ha, pedai, pedai, pedai. Huna ke pedai, pedai. Pukudhu pudui. Apa dia, Yud, jârèya? Bungkon engko' lurus, pertigaan nganan, nganan. Bâdâ bungko rajâ kiri, apolong ambi' jârân. Eh, mon jârân jâ' kothok dâ' iyâ, Yud. Bhender, ma. Dâ' iyâ. Ana play, kamu nan iyâ. Mer, mer. Dâ' iyâ, Yud. Padâ. Mon kothok dâ' iyâ, yâ ngandung jârân, Yud. Tanya'aghi, jâ. Arè ma' ruwet sakalè, yâ. Tanah, Mas. Eh, kenè ngedok. Marah-marah, yâ. Iya. Begini, nah, begini, nah. Begini, nah, begini, nah. Iya, iya. Begini, nah. Sotok-sotokan anak-anak santri banyak. Iya, begini, nah. Ah. Dih, baju mati ma' dâ' iyâ, kok. Tanya'aghi. Suruh, Sudi. Jalan aman, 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 aman. Iya. Arè nyarè torè toladan yang ndak baik, Ria. Iya. Di. Apa, Di? Apa? Tak sotok. Siapa nyodok? Todus, engko'. Ah, bisu, ya? Hao jeng, po ho, ho jeng, ho pong. Lah, ma' Cèna jârèya. Tao jeng. Ambu, ya, tanya engko'. Ambu, lah. Hao jeng, po ho. Bum, mak bum. Hao jeng. Bum. Nyakata seldom. Tambu, awan, ya. Lao he jeng, hao jeng, hao. Hu jeng hu. Tau hu. Eh. Pola bâ'na tampil ngaongghung kemarin, ya. Kamu ngadek remah, ya. Jangan, aman, aman. Aman. Oh, tang sing sing, oh. Oh, tang sing sing, oh. Oh, tang sing. Kalau paling kok. Kamu bisu, ya? Enggak, Mas. Hah? Enggak. Bah, gellâ' mak plung celang plung, gellâ'. Coba, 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 coba. Kamu ndak bisu? Enggak, Mas. Loh. Eh, patè'. Duh, ma' abon ma' maksa ka Cèna jârèya, Yud. Engko' abit è Cèna, rowa rantau. Iya, jârèya ngârèya la ta' tao bahasa nga' jârèya. Tanya lagi, tanya lagi, nyaman. Kalau marako, marako, marako. Ya, tanya lagi. Habis. Boleh kenalan? Boleh. Siapa namanya? Bisik-bisik aja ya. Orang yang tidak bajeng ini biar tidak tahu ya. Ya, pada. Makasih. Lolos saya tahu. Siapa namanya? Tahu. Tahu. Waduh, tahu nyamana. Tahu. Bâ'na nyamana tahu ya, tahu ya. Apa, sapa? Sapa nyamana, nyamana, sapa nyamana? Lu belum tahu ya? Nyamana sapa? Apa nyamana ya? Sapa ya? Lanjeng, sapa nyamana? Sapa? Hah? Sapa nyamana? Sapa? Sapa lah mulu? Boh. Diri Yuda. Yuda. Tahu, Dek. Tahu, Dek. Tahu, Dek. Sapa, sapa, sapa? Tahu, tak kerja tahu. Apa lah kan nyamana? Tahu. Sapa, sapa? Tak tahu, Cok. Boh. Hei, hei. Kan tidak keberatan ya. Kalau boleh tahu namanya siapa? Sapa, Di? Loh, sapa, Di? Apa, Kur? Nyamana sapa nyengir kade? Siapa namanya, Dek? Sapa, Di? Sapa, Di? Tahu mau ngapa, Cok? Boh, ada yang buat nyengir. Kalau boleh tahu namanya siapa? Nama saya? Iya. Icu. Oh. Panggilan sehari-hari? Cu. Oh. Bah. Nyaman, Kek, nyamana, ya, nyaman ini ngaji. Iya, Mak, iya, Mak. Namanya siapa? Icu. Ah. Panggilan sehari-hari. Cu. Bah. Cu. Teh Jumadi. Ya Allah. Suwe dah ketemu, ya, apa kabar, Cu? Baik. Baik, amin. Yud, Yud. Apaan, Mbok? Sahabat. Yud. Yuda. Icu. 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 Boh. Boh. Ada Ya Allah. Wah. Icu. Ya Allah. Dari yang mabon tak kerja tahu. Icu siapa? Icu siapa? Boh. Boh. Apa? Adik kelas saya, Yud. Adik kelas abang Icu. Kan Icu tahu. Ya, maksa aja kok tak tahu. Boh. Icu sahabat, Cu. Icu sè dimma, Di? Ka sekolah, adik kelas. Sekolah. Sè dimma? Boh. SMA ro, Yud. Masya Allah. Ah. Engko' bi' bâ'en 7B. Lah. Arè 7R. Apa arè, Yud? R, M, M, M. M. Iya. 7M. Ya Allah, Icu. Iya. Apaan, Mbok? Apaan, Mbok? Sahabat. Teman. Ah, Mbok teman. Mbok. Kawan. Sahabat, kawan. Mbok kawan, re sahabat. Itu kawan, ini sahabat. Iya. Saya kan baru kenal. Kamu kan baru kenal. Iya. Jadi kamu teman. Teman siapa? Teman Cu. Iyalah. Kan nyaman. Eh, iyalah. Eh, teman Cu, kana'. Bah. Saya kan sudah lama kenal sama kamu, Cu, ya? Iya. Jadi, kawan Cu. Kawan Cu, sahabat Cu. Ah. Sahabat Cu, kawan Cu. Sahabat Cu. Arè la lama kenal. Iya, jadi paham kawan. Kok sè sara, ya? Saya kan baru kenal. Iya. Jadi? Kamu teman. Teman siapa? Teman Cu. Iyalah. Lah, nyaman, nyaman. Bâ'en. Ontong bâ'en dâddi teman Cu. Teman Cu ontong, ya, bau. Eh, orèng sè kenala bi' Icu malarat, loh. Malarat. Bâ'en ontong, bâ'en. Begini, teman Cu kering. Wah, eh. Tang sabri kering, rapa? Apa, mon tak sè kering? Teman. Loh. Ambu, Cu. Spasi. Cu. Dek teman, ambu sakejjhâ'. Teman Cu. Cak bâli'i polè. Bagus, Yud. Lah, dia, orèng sèttong binè'en lakè'en tello' jelas la geridu. Nah, iya, iya. Kebo ajhâlân la. Arèya sudah jam 12 lebih, ya. Ah. Ya. Jadi, kita mungkin mulai tadi itu mudah-mudahan jadi akar rumput. Terutama saya tetap kepada wali santri. Ayo kita dorong dan gagas putra-putrinya, supaya tetap kita mengaji jadi anak yang soleh dan soleha, berguna bagi nusa, bangsa, dan agama. Amin. Itu yang bisa kami sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.